Kanaka jilata Delfino Ino Laura, suyt'awsmaw hermano, kamisaki arumt'asiñäni, jallalla hermano. Jallalla kullaka Carla, walikiwa, ukhama wali yuspagart'atätaw, mayampi katuqt'atamata kullaka Carla, quizás más y también hay veces hay necesidades, también no estaba pues nuestro hermano jilata Constantino, también hemos intercambiado muchas ideas con nuestro hermano también. Entonces, por lo tanto, también no hay que darles nomás también razón a los jach'a tatas, pues, kullaka Carla. Walikiw, arxat'awaytan censo uksa taypita, kunjamsa amuyt'araktan hermano, mak'ita amuyt'awaytan. Walikiw uka censo tuqu kunamati jilata Constantino siskixa uka ukapi jilatas, ¿no? Chhaqtayañataki a los ayllus originarios nativos, sasina, ¿no? Entonces, hay veces jiwasanak pachpa wawanaka o jilanakas pachpa, kullaka Carla, ya está, nax corbat uchantasta, ya está, na mestizoxta sasipi, pero janiwa ukaxa mestizaje satäkitix hermano, kunamati jilata Constantin sänxa, somos pues sangre originario nativo, sasina, ¿no? Entonces, uka sangre originario nativo jilata, por más que seas, pues, de mil corbatas o de mil trajes, sigues siendo, pues, un hijo nativo originario, ¿sí, no? Entonces, ukhamawa kullaka Carla, entonces, uka wali jallallt'atawa aka jilata Constantino también, tuquna, entonces, ukatapi kullaka Carla, quizás mak'a parlakipt'aña, wali gustitaspän, ¿no? Pero, qharüruwa purt'anitani kullaka Carla, uka boleta de censo, uks apanirikiñäniw, uñakipt'añäniwa, kullaka Carla, porque hay veces aka censo tuqunxa, lo único que figura es ciudad, comunidad, sasa, ¿sí, no? No distingue ni ayllu, ni municipios, ni provincias. Entonces, aka jilatas del censo, aka INE tuqunx kullaka Carla, uka población khititi mä alcalde, por lo menos pagantkaspaxa ni alcalde chhaqtayañ laykux kullaka Carla, entonces, uka jilatanak, ya, bay, uka sufragionapxa, uka cartografía apxapxakispapï kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukhamapi, nanaka, aka Consejo de Gobierno Nación Aymara tuqunxa, uñakipataxa, entonces, tantacht'asirakitawa con el hermano director nacional de INE, uka tuqumpisa, entonces, uka tuqunxa, jilatax sipï, no, nosotros no definimos ni límites, yaqhip tuqun, yaqhip municipionakanx kullaka Carla, aka municipios, janiwa aka mapa cartográficampix respetaskiti ni creación de municipios. Hay veces chikatat t'aqatawayix municipioru. Ukat ukanpi hay veces ayllus, sullka ayllus, ukan nuwasisipkiw kunat, hay veces siempre también así ancestralmente kullaka Carla uñt'astanxay, kuna municipio, kuna markatätans, kuna ayllutätans jiwasanaka, ¿no? Entonces, ayllunakas payar t'aqatatat, kimsar t'aqatatat, ukhamapi aka censonx amuyasxixa kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatapï aka razonsat churata aka jilata Constantino Lima también mä jach'a tata amuyt'irjarakipï, ¿no? Entonces, por eso, kullaka Carla, uka jilata Constantinompisa aka la reconstitución de nación aymara takixa, jupampipï parlakipt'atänxa kullaka Carla, uñakipt'atäwa, a ver, kuna marus saltaysna, sasina, entonces, waliki uka jilata Constantino jichhakama, la ideología, sasa, apasinki jichhakama, wali jallallt'ata aksa nación aymara tuqutpacha kullaka Carla. Kunjaskis ukhamaxa, aka ñapuniw censo jak'achasini, pero uksa tuqinxa wali askiwa amuyt'apxañanakasa, hermano Delfino, jumax nayacht'askayätampi. Jichhax kunatsa censayasiña wakisini pachpa municipiosana, pachpa ayllusana, comunidadasana, khitinakasa irnaqapxañanakapa uka tuqina, censt'ayasiñapataki uka pachpa comunidad kawkhatix jutkix uksa tuqina. Porque kunapachatix censo tuqinaka purt'irinakax ch'usar jikxatani ukaxa, kunanraksa aynacht'araksna uka tuqinakat aruskipt'añäni, hermano. A ver, kullaka Carla, aka tuqunxa kunamat siskayätaxa aka censo población, natak vivienda casi janjamakiw, ¿no? Pero población quizás jakthapiñataki, ¿verdad? Sapa municipion, qawqha jilata kullakanakasa jakasisipki sasina, ¿no? Entonces, akanxa mayormente kullaka Carla, irnaqt'añapapï el consejo y el ejecutivo del municipio. Pero por lo tanto, hermana Carla, janiw uka irnaqäwix utjaniti, porque jilata kullakanaka, aka jilatas honorables, consejos ukanakaxa, chhijllat misturikichixay, janiw jupanakaxa pueblopatjam lurapxaniti. Entonces, kullaka Carla, akan irnaqt'apxañapawa las autoridades originarias, para tener también nuestra economía, aka POA siskix sapa maynit sarkixa, ukata, entonces, jupanakapi mak'a chhijllthaptasipxañapa, jakthaptasipxañapa, qawqhanïtansa, ¿verdad? ¿No? Jani mak'a maysaru uñakipañatak. Hay veces aka khaysa provincianakanxa, hermanos, mak'a akham mapa cartográfico utjix, hermano, payar t'aqxapx municipio, entonces maysarupi mantanxapxix, kullaka Carla. Entonces ukanxa hay veces comunidadanakas chhaqtayats uñjakira, utjakirakiwa, kullaka Carla, ¿no? Entonces ukat wali parlakiptapxta aka director de INE ukanakampis, técniconakampis, pero jupanakanxa, kunamati jilata Constantino siskänxa, la ideología capital colonial sindicalista ukaru dirigitächixay, chhaqtayañataki a los ayllus, a los markas, a los originarios nativos, sasina, kullaka Carla. Hermano Delfino Ino, muchísimas gracias. Walik purt'anwaytax pachakixiw, qharürus suyapxäma, amirasuma, hermano Delfino. Walikiskiwa, kullaka Carla, qharüruw ansasa aka boleta cartográfica apaniñän, uñakipt'añän, a ver, akhamaw sarixa, akhamaw sas mayata, mayata, kullaka Carla. Amirasuma, hermano. Wali Dios pagart'atätawa, kullaka Carla, katuqt'atamata. Mä jallalla, kullaka Carla. Walik, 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 hermano Delfino Ino Laura, jupaxa jiliri apu mallku ukhamarakiwa khaysa provincia Aroma, municipio de Umala, ayllu Liki, comunidad originario Payamaya, jall uksa tuqitwa purt'aniwarak. Jilanaka kullakanaka, jumatwa chikancht'asiwaraktana, amuyunakas arst'asiñäni programa Dialogando wakichäwimpi, qharüruwa juk'ampi, aka pachpa wakichäwimpi, kutt'asinkarakiñäni, jikisiñkama.